Ngana, twakumenekena. Ngasakidila, ngana. Dijina dile mwe didili? Ngana Lubwatu. Vwelu tutangele, mukumateka, akuvwalela kwe? Eno ke nkwa Kalandula, mu dyembu dya Bwaka, koso ya ku Kwale koko. Kwene kwa ngivale. Wadilongo mu Luanda mune? Ngadilongo mu Luanda, mu shikola ya litunda yeshana eji Faculdade de Letras. Ngadilongo o mazwi etu ni misoso yetu, o kyazwela mu Putu eji línguas e literaturas africanas. Yene ngadilongo ku Faculdade ya Letras. O itangana yiyi, kyepi kiutalesa o ukeshilu wa mazwi etu mu itangana ni? Be, ukeshilu wa mazwi etu mu itangana yini watukwatesa woma, mukonda pe anajindenge amesena okwila akayela adyakimi mukuzwela o mazwi etu, lelu wila ngongo yabiluluka, ene ozwela kya ngo Putu. Mbidi mu dyembu itangana inga yitwayile kutola o misoso, anajindenge ngasange ku ozwela kya ngo Putu. O kimbundu kiki akwikiva, maze kwikizwela kya kana. O kiki pi kyatuluwelesa lwavulu okwila etu twadyakimi, twala ni anajindenge, tufamena okwila twalonga o mazwi etu, ni ifa ni idifanganu yetu pala ene kyajimbile o njila yatushila ashakulu etu. Kyepi kiutalesa o kushongwena ni kushomba kwa mazwi ovwalukilo? Oyo oshomba o mazwi etu kukamba ngo okwijiya. Sena okwijiya kwa mutu kumateka ni dizwi dye. Se eye kiwejiye okoso kwakuvalela, o dizwi dye, kwendu kwijiye koso kuwoyila, mukonda o dizwi, mu dizwi mwakala kya okifa kye ni kidifanganu, mu dizwi mwakala oifa yetu, mu dizwi mwakala okwijiya. Oyo oshomba, mani se okwiva ihi, mukonda kala ishi ni ishi yakala ni dizwi, kala mutu ni mutu wakeshina kwamuvalela, se wakeshina kwakuvalela kwala dizwi. O dizwi didi ashakulu oshila dyo. Se oshila dyo yu milongi, mwene mwala milongi yonenenene, yikitena we okukwijidisa yoso, kyoso kyalo ngongo. Se kiwejiye o dizwi dye, kiwenu kwijiye okoso kuwotunda, okoso kuhuwala, ni koso kuwoyila. Mukonda o dizwi, mu dizwi mwakala oimbamba yeni yoso yalungu ni ukeshilu we. Se kiwejiye o dizwi dye, se woshomba o dizwi dye, ngweni kala u muhika wa ifa ni idifanganu ya akwenu. Fwenu, enu mwala ni kikalakalu kyakatunda, mwala we tukishana ditelu, shi projeto. O ditelu dini di, Dyembu Dyetu. Tutangele, ma ukeshilu wevi, mwanda shindu muna mukikeshilu kya ditelu dini di. Dilombolo ayi, Dyembu Dyetu? Dyembu Dyetu, dijina dya kimbundu, mu Putu adizwela we nossa aldeia. Dyene dyala ni disukinu okukalakala, okufumanesa oifa ni idifanganu yalungu we ni atu yo akala mu mabata. Kyene pi kito kwila, tweji twamona kwila atu akala mu mabata, oimbamba yenyoso yobanga, oifa ni idifanganu, yofila ngo mu dibata mwenyomu, mu dyembu mwakala. Kiyokwiza na mu ilombo mumu, pala akwa jishikola, akulilongo jishikola ja matala matunda, natalesa okwila oifa yi ni ilifanganu, yene yitutokwesa, yene yitwijiya, pala okusuluka kwetu kwa polo. Então mu kiki pe o Dyembu Dyetu dyeza pala okufumanesa oifa ni ilifanganu ya yo akala mu mabata. Tutangele, o ditelu didi Dyembu Dyetu, ihi mwene mubanga mukiliku, mwamesena ihi? Twamesena okwila koso yo wejiya okuta ojisabu, koso wejiya na okwimbila omimbu yoyo itwakeni kukwimbila mu mabata etu, kyoso kitwakeshini omweji kiwakeshini kya mbeji yateta, mimbu ya tundanda. Koso yo wejiya omimbu ya jitambi, omimbu ya bola, omimbu ya kusuba, imbamba yenyoso yi, koso wayijiya ezi kokwetu pala okumutokwesa, pala mwene natutangela oimbamba yenyoso yejiya.